8-mart degen basımızǵa bále boldı ǵoy. Bala-shaǵanı bir 8-mart kúni bir ruxsat bere qoyıp edim, bir kún bayramlap qayta qoysın dep. Igra dey me, mına qatın-qalashlar mına domdaǵı 50 mıńnan oynaydı eken-aw. Kafesine de jetpey qaladı, keyin de ózim barıp tólep qaytaman-aw. Búgin toyım bar edi, mına balanı maǵan taslap ketti. Ya, ne qılardı? Aw, aw, aw. Oybay, mamasına zvonit etpesem bolmay ma deymen. Oybay. Allo. Aw, ne qıldıń? Bayramlap boldıń ba? Aw, qayta ǵoy endi, mına bala qol-ayaqta turmay atırıptı endi. Haw, bir zat bershi, mende mámme bar ma? Aw, qoy, qayt, mınaw qıshqırıp atırıptı-aw. Qayt, qayt, qayt-aw. Haw, birinshi awqat jep atpan. Aw, onshama ne quda kútpekte otırsań ba, eki awqat jep? Qayt tezirek-aw. Jılap atqan joq. Mine esit. Áne, áne, áne. Mama dep jılap atır. Papa keregi joq qılıp turıptı házir. Kele ǵoy, kele ǵoy. A, toyım bar meniń, toyım. Ha? Kútte toqtap tursa deydi ǵoy. Mına bayramda volya berip edi. Basqa mindi ǵoy bular. Assalawma aleykum! Wa aleykum assalam! Zorǵa uyıqlattım. Kelmedi me ele? Way, way, birinshi awqat jep atqan. Ne deydi? Birinshi awqattı. Way, way, bilmey. Ne bále bul? Áy, meniki azannan beri bir talap. Kelemen degenshe bir syurpriz qılayın dep mınanı juwıp em. O, seniń talabıń zor eken, biraq. Ya kir ashılmaydı, ya kópirmeydi. Mınanı qarasa. Ne, ne? O, mınanı taptım banyadan zorǵa. He? O, mınaw tualet juwatın ǵo. Ne deydi? A, mınaw unitaz juwasań mınań menen. Way, way. Áytewir, qollarım tilinip-tilinip ketti ǵoy. Ya kópirmeydi, ya mınası búldirip aldım ba dedim. Ay, búldirgende oyran da salma. Mına ne, qaytadan ornına qoyıw kerek bunı. Qoymaysań bunı, jayıp jiberiw kerek buǵan. Ekinshi variantı bar. He. Benzinge juw. Benzinge? He. He, qatırdıń-aw. Júre ber deyseń sonnan keyin. Jańaǵı zapravshiktiń bayınday bolıp, ya? Aytpa. Oybay, mına tezirek. E? Assalawma aleykum, ustazlar. Wa aleykum. A, wa aleykum, wa aleykum. Jeńgemniń bayramları menen. Raxmet, kele. Raxmet, raxmet. Bahadır razı etiptiń. Astaǵfirulla, bala. Birinshi mártebe qazan qushaqlap júrgen kórgenim. Aw, qayaqtan tawdıń mına qazandı? Aw, awqat asatın qazandı tappay, oxotaǵa alıp ketetin qazandı tawıp aldım. Bul ne júris? Aw, Maqset aǵa balasın baǵıp atsa, he, siz kir juwıp atsańız, men hám qarap otırmayın dep bir palaw isteyin dedim. He. O, palaw istep bilmeydi ekenmen, qarasam. Haw. Sizler bir úyretseńiz ǵoy endi. Endi jası úlkensiz. Úyretemiz. Bilesiz ǵoy endi. Nesi bar? He. Jazıp al, qaǵaz-ruchka bar ma? Telefonǵa jazıp alayın. Birinshi qazanǵa toltırıp suw quyasań. Ha, suw quyaman. Toltırıp suw quyasań. Al, al, al. Onnan keyin bir tórt lawa kese aq may quyasań. Tórt lawa kese aq may. Tórt lawa kese aq may. Maydan keyin ne quyadı? Ya. Maydan keyin ne quyadı? Maydan keyin shay quyadı ǵoy. Maydan keyin shay quyasań. Kók shay ma, qara shay ma? Qara shay irip ketedi, kók shay quy. Ha, yaqshı. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Áne, shaydı quyıp bolǵannan keyin toltırıp gúrish salasań. Gúrish? Gúrishti salıp bolıp, tap mına judırıqtay tórt gósh alasań. Aha. Góshti alasań da, gúrishtiń arasına tıǵıp-tıǵıp, ústin jawıp taslaysań, hesh nárse joqtay qılıp. Awa, kórgen edim, kórgen edim, kórgen edim. Góshten keyin ne saladı? A, góshten keyin ne saladı? A, bir náhán etip bir geshir saladı da. E, geshir, geshir salasań góshten keyin. Geshir saladı, anı tazalamasın. Tazalamay sal. O, tazalamay qalay ol? Sala ber, tazalamay sal. Piskennen keyin tap-taza boladı. Ya, sonday. Yaqshı, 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 yaqshı. Aha. Gúrishti, geshirdi salıp bolǵannan keyin. Geshirdi saldı ma? Geshirdi saldı. Góshti hám saldı ma? Saldı. Onda bir ústine bir qatıq quyıp jibersin. E, qatıq bar aytpaqshı, qatıqtı quy. Qatıq, aw, men góje isteyjaqpan, palaw isteyjaqpan ǵoy. Ay, sen quysa, qatıqtı quy degennen keyin. Toyǵa barıp qur palawın jep júre beredi ekenseń. Ana awıldıń baklashka qatıǵı bolmaydı, biokefir degennen quy, qoyıwlaw bolsın. Yaqshı, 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 yaqshı. Odan keyin ne? Onnan keyin? Odan keyin bar ma? Shıǵanaqtay, shıǵanaqtay balıqtı bar ma? Kespe-kespe qılıp turıp betine jayasań. Balıqtı? Balıq jayasań. Balıq. Qanday balıq? Kopchenıy bolsa, iyis shıqsın, haw. Kopchenıy. Biraq zor bolatuǵın shıǵar, ya? Zor boladı, zor bolǵanda qanday? Balıqtan zor bolatuǵın shıǵar. Áne, onnan keyin qappaǵın tars jawasań. Aha. Gazdıń ortasına qoyasań. Aha. Sóytip tórt oshaqtı jaǵasań. Aha. Tórt oshaqtı. Óziń ásten shıǵasań da, kuxnyanıń qapısınan tars jawasań, bir saǵat kirmeyseń. Boldı, boldı. Nárse xabarlamaysań. Xabarlamaysań, qazanǵa, qappaqqa tiymeyseń. Boldı, boldı. Áne, onnan keyin palaw alsań, palaw boladı, oy, sadaǵań keteyin. Sol palaw tayarlap bolmas. O, bizlerdi shaqırmaydı ma, shaqırasań. Waleykum, waleykum. Assalawma aleykum. Awa, júripsizler me? Ay, usı jerlerde bir artistlerdiń turatuǵın domı bar dep esittim. Awa, mine, sol, sol, sol. Awa. Wah, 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 wah. Aw, mına Maqset Ótemurat degen balanı izlep, azannan beri barmaǵan jerim joq, usı domı usı jerde dedi. Aw, men toy berip atırman edim, aqlıq balamdı jatqarıp. Ana Karvansaraydıń ishinde adam lıqqa tolıp otır. Joq, jańaǵı juwırınıp. Qosıqshı Ótemuratov pa? Awa da, endi men qosıqshı Ótemuratov pa, kim o? Mınaw ma? A, bala, hey! Hey! Awa, aǵa. Aw, aw. Ey, sende ózi insap degen bar ma? Insap degen bar ma? Sonsha xalıqtıń barlıǵı ketip shamalastı ǵoy, qonaqlardıń barlıǵı. Ya, ne qıp tursań bu jerde? Aw, aǵa, mına balam bar ǵoy, emiziwli. A, sonda aytpaysań ba, emiziwli balam bar edi dep? Basqa emiziwli balası joq artistler qapılıp qalǵan joq ǵoy. Házir mına kelinniń kezi mına emizetin. Aw. Házir baramız ǵoy. Hey! Onıń ústine endi ana bir Baxtiyar Jumataev degen, onnan keyin jáne ana kim, Bahadır Razımbet degen be, olar hám azǵantay avans dey me, savans dey me, solardı alıp ketip qalǵan. Joq, olardı hám izlep júrmen. Avansın alǵan bolsa, barıw kerek edi olar. Ha, barsa endi men ne qıldım, kirgizbedim be solardı. Ne qıl deydi? Mınalar ma? Awa. Aw. Hey! Assalawma aleykum. Ha, bu ne bále bu? Hayal. Bayramlar menen! Hayalıńdı ishkiyimin basıńa kiyip. Ay, mına bayramda juwıp bere qoyayın dep edim. Jayaman da baraman, aǵa. Ha, mına biziń toydı ne qıldıń, ya? Biziń toydı ne qıldıń? Mınanı jayaman da baraman, aǵa. Yaq, jayma. Úsenge qoy, mına jerge házir mashina artına salıp alıp ketemiz. Karvansaraydıń zaborına jayasań, bılay qaratıp. Quda qálese, bárlik kewip qaladı sol jerde. Aw, aw. Hey! Assalawma aleykum. Joq, qalpaǵı qazanday eller bar degendey, basqa qazan kiyip jaǵdayı dep qalma, sen be soǵır atıp ketpediń be? Men, men, men. Hey! Nege meniń toyımdı buzdıńız, ha? Nege meniń toyımdı buzdıńız? 10 adam qaldı házir, 10 adam dep atırıptı. Aǵa, jayǵastıramız, jayǵastıramız. Házir men palawımdı atlandıraman da baraman. Yaq, keregi joq. Ana, biziń házir toydan sonsha palaw awısadı. Quda qálese, sorpa da awısadı sol jerde. Sorpanı astına quyıp, ústine palaw salıp alıp qayta bereseń. Quda qálese. Jaqsı, jaqsı, jaqsı. Al, bunday ma adam boladı eken, bala? Ey! Ay, mına bizdiki kele qoymadı, keser. Ya pulımdı beriń, ya bolmasa aldıma túsiń házir. Bildińiz be? Boldı, baramız, baramız, baramız. Kelin kezi mına emizetin. Aw, ana jerde meniń emiziwli kelinim otırıptı, sol arada. E, bir balaǵa jetken mámbe ekinshi balaǵa da jetedi. Ákelsene, biraz da. Ey, zıyan joq. Ey, men hám sonsha balalardı tárbiyaladım. Jiber, bılay jiber balanı. Bunıń bası qayaqta? Mına jaqta? Astaǵfirulla, ne bále mına, bir uzın ǵoy, eki bólip tuwǵan joq pa mınanı? Haw, qáne, túsiń aldıma, qáne. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Ey, ay, yaqshı, yaqshı. Yaqshı, yaqshı, úlgeremiz. A, bizler domımızǵa bir kep qalıpsız bayramda. Bir dua qılıń, sonnan keyin barıp bir toyıńızdı gúrlep ótkizeyik, aǵa. Bala, endi sonsha baqırıstan keyin dua bola ma? Ay, yaqshı. Ha. Mikrofonǵa, mikrofonǵa. Mikrofonǵa kel. Kólden ushqan úyrek penen qaz bolǵay. Amin. Qızlardıń basqan qádemleri naz bolǵay. Amin. Amin, amin. Usınday zakaz alıp barmay qalǵan artistlerdiń baslarınıń bári taz bolǵay. Baxtiyar, usınday fatiyanı kóp alıp júrseń be deymen, basıń jıltırap baslap atır ǵoy seniń.